Oh, bentornà. Ma dove te sè stà, desgraziato? L'é quasi matina. Te sè chi la gh'é in ziro a st'ora? Ladri e carche donette. Ma da la barba e dai cavei che te gh'é, na dòna ne te me la pari. Ma no, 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 ero ar capitolo a lavorare con i autri per la festa de l'uva. No me piggiar per il culo. La n' se sente batere né un ciodo né na taula, solo grilli e quarche treno che passa ai Prati, ma se la gh'é er vento de mare. A t'o zuro, nono, ero ar capitro a preparare i feston. Ar capitro? Te me pari semo. A gh'avì misso tutta la notte per 3 metri in croxe de piazzetta. È 15 giorni che a lavoré. Ma i te amichi, i lavoro per il comune o per l'ACAM? E poi dimme un po' na cosa, chi gi'en chei çervei de progettisti? Corsi e Prosperi. Ò capì, vun i sta a la Cavana, l'autro al cimitero de Vezzano Basso. Sti avò der capitro la gh'é Luca e Federico Romeo, tutti de via Roma, gi'en i figi de la Rosarba. Ò belle capì. Vun gi'en d'Ambergio, anziché niente. L'autro gh'à tanta voggia de lavorare che si è rotto nanzi un brasso. Ma te sè solo mogognare. A fago la me parta, andan avanti. E i autri? Bozzino e Nicola Ravioli. Sì, Bozzino, i fa pure anche l'arlògio a Speza. E Ravioli? Ah, Ravioli n'é de Fornora. Dato che a ghe sè, piggiene uno anche de Masognan. I gh'è, i gh'è Lorenzo Carmè. Ma te scherzi? Chei de Masognan i n'en bon manco a fare il vino con la bustinia. E voi a gi'avé piggià a fare la festa de l'uva. Ma la gh'é anche Spronelli dei Prati. Eh, la manca un rumeno, poi a sè internazionali, eh. I gh'è, Gemiai. Te sè cosa la gh'è de novo? Che te m'è rotto i cojon. Doman, finito il carosello, te fili dritto come un fuso a letto. La festa de l'uva con 10 persone a rion, l'é na vergogna. E per fortuna che i gh'è loro, ma la gh'é le fante e i fanti, i piccolin che i zogo. O spirito i gh'è, e gi'è quello giusto. La me sa che o spirito a l'avé bevuto tutto. Alla fin fin ghe son rimasti i mei, Luigi e Silvano. Luigi? Ma se o san tutti che sta vicin a-o profe, i ve guarda cor binocolo, i saran 3 anni che no se veda in ziro. Silvano gi'è anche lì dopo anni e anni, quasi mezzo secolo, a far de la torbeda. I è pù vecio che l'Aurelia. Tanti con la barba bianca i s'arcordo i cauzi pigià inte er culo da lu. Fin ai vigili de Speza quand'i era vestì da Babbo Natale. Damme da bere, va, che gh'ò na lenga tutta impastà. Damme da bere. Oh, andate sempre a criticare. Damme chi. A n' ghe ne pù. Ahi, mio, ma. Criticare, criticare. Noi a comenzevo 2 mesi prima, la se moveva tutto il paese. Fin Montaregore gh'aveva o so rion, partiva da Latina de Cicciò e finiva zu per la Madonnetta. Ma quanti a sè? 7, 8 rion? Ma che 7, 8? A son 4. In 4? Na briscola a ghe la fé a farla, bravi! A ghe san noi, la piazza. La piazza! Ai mei tempi sì che l'era bella adobà. Ardamme un po' un gozzo, va, gh'ò un patire pure da sentirte. Che ormai a trabucco in terra, va. Ah, chei de la piazza i podesso ciamar la Luana con tutti i veceti de Casa Serena, i serei per portare un po' de vita int'o rion. E poi? E poi la ven San Michele coi fanti armasti. San Michele? Chei fantazzon solo bon a far del bordello sabato sera. I ghe dan anche il permesso de far la festa. Ma no sarei mei che se prenotesso l'Ombrosa cor liscio e i Casadei? Autro che boom boom boom. Damme un po' n'autro gozzo, va. Ahi, mio, ma... Oh, è biotto? Ah, no. Alla fin er borgo, er pù bello stando alla giuria. Sì, er borgo. L'é da 50 anni che i metto i lenzoi a le fenestre, la solita striscia ai porton e i pezzi de ferro saudà dal povero Osvaldo. Mai niente de novo. Se te va a Speza il giorno de la marineria con tutte le barche a vela, la te para d'essere inte er borgo. Damme un po' mezzo gotto, va. Grazie. Però chest'anno la para che i fago un ristorante a l'averto. Finarmente i sorto dar ciuso de le vòti e de le cantinie. Basta con un bòto me che un bòto te. Ardamme un po' da bere, va, che i è bon però, eh. Versa. Caro nòno, la gh'é un problema novo. Vun solo? Per me la ghe n'é di bèi. Ardà er cicchetto, no, me pigio da me, va. E dimme quello che la gh'é. I n'an anca tacà un tòco de manifesto. Dai, quando ritorna? Ma cosa te t'aspettevi da la Pro Loco? I en senza un franco, poveri cristi. E poi da la Nadia, la presidentessa. Da quello che i diso, la sembra che la comanda solo lê. In tutti questi anni i ghe n'an ita adré. A questo punto a comensa a credere che i vezzanesi i n' gh'aggio tutti i torti, eh. Purtroppo lì no, la n'é la vosa sola in mezzo a-o giaredo. Oltre a l'amarezza, ar magon, sperando de divertirsi questi 3 giorni. Voi, a no sò. Me a m'auguro e spero chi s'adeverto chi la vegnirà e chi dago fondo a tutte le damizane, anche se l'é l'unica vòta chi vegno a Vezzan, grama consolazion. Accidenti, come te sè duro e acido. Ah sì? Quattro rion e 40 persone a fatigare, metà poi gi'en foresti. Che speranze i ponno dare per el futuro? Ma l'é mei che adesso andan a dormire. Vun, perché s'a penso come l'era bella la festa de l'uva, la me ven un magon ch'a sciòppo. Secondo, perché s'a continuo a bere, a vedo zirar tutta la cà. Oh, bonanotte, eh, o mei, bongiorno. Bonanotte, nòno. Ah, Nino. Dime, nòno. Mira, l'é sempre mei esser pòghi ma bon che tanti e grami. Forza capitro! Adesso c'è San Michele che lo dona, dai. San. Alora, fanti, l'é ora. Vòstra mâ la m'à dito de farve andare a letto a 10 ora. Ma zia, ma la gh'é la festa stasera! L'é vero, i sòrto anche quei pù piçinin! Stê bravi, vòstra mâ la m'à ordinà de farve andare a letto a 10 ora, perché la sera de la festa gi'en tutti imbriaghi e la basta na belinata che i se metto le mani al collo. Zia, te sarè rimasta indarê, ma dove te sè stà tutti sti anni? A spesa, a dar retta a chi muson che van a dire in giro che la festa l'é finita, che i rion in gh'an pu vogia, che ne gh'é pu da mangiara. Che l'é organizà mara. Sta zitto, lenga lunga, che se i ven a savere in Pro Loco, i s'ofendo e i ne te saluto manco pu. A proposito, Fred, ma cosa te cerchevi anche che t'ho visto in giro per Vezzan tutti in Vezzan? I Pokémon? Sì, a guardavo de trovar un manifesto della sagra, ma dopo un po' go rinuncià. Oh, devo andare da un bon per i occi, e era davvero più facile a trovare un Pokémon. E con can Vezzan i si faga affari soi. Ma fanti, visto che de dormire a ne ghe n'avé manco pre le bale, arconteme almeno un po' sta festa come la sarà. Solo se poi no t'accompagni in giro, così a t'arcontan come se deva. Ah, me l'ho za dito, là no l'é tanto ben con tutti sti scalmanà de fantazzon e foresto chi bevo. Ma allora te devo dir tutto, zea. Ormai non è pu come ani indré. Sti fanti s'è calmà. E poi anche 'nto nostro rion i è già diventà tutti pà, e de marcar cazzotto e litigara in ghe penso manco. E a litigara, ghe penso le mà! Ma allora? No, no. Ma allora ti sei proprio un ciacciaron criticon. E 'nicò un po' rompicoglion. Sta zitta, per piasera, che gh'è da raccontare alla zia chi partecipa st'anno. Te capirà che sforzo, la gh'é quattro rion. E allora? N'ano la ghe n'eran trei. E poi, come dixe o detto, pochi, ma bon. Ma su ca son curiosa, ma la gh'é sempre il Borgo Sovran? Sì, tutto l'anno cimentà in ca. I sorto solo per la sagra e per Natala. I autri giorni a spiarsa e a criticarsa. Ormai poi in quattro gatti a lavorara. Ma na muccia a sfilara. Se te ghe miri la carta d'identità, no ne gh'è manco un da Vezzan. Fin a l'anno passà la capuriona la gi recluteva a l'Eurospin a Ceparana. St'anno i l'han cambià. La para che i en passà chei de l'ISIS. I han fa scappar la vogia de lavorare a tutti. Ma se te lugri zu da via Roma, t'arrivi al Capitolo, no? Sì, ma tu sai che la loro capuriona la sta inte il nostro rione. Vabbè, ma no se la pigia mica per così poco. E poi, gh'en amici, tra na cantata, na balata e do gotti de vin. Già dober municipio, l'altro giorno i gavevo di quelle canne d'inde che ne stevo manco entre o motocarro de Silvano. Ma come han fato a mettergia su? Beh, za n'sò mia, color miai, come rinforzo da la Romania a lavorara. E Gianni Cò, o direttore dei lavori, il fusto! E chei de la Piazza? Ghe la fa mica a vincere o strazzo? Tutti i anni fan dele baracche che la paro cà. I dovesso chiedere l'abitabilità ar Comuna, così avanzo di tirar su e buttar zu. E poi al capurion, dopo la festa, per levar tutto, ghe rompo sempre i coglion. Con tutto quello che spenda di benzina per far su e zu in Bottagna. I dovesse chiedere al so visin de cà, er vicesindaco, de farse rimborsare ar gasolio dar Comune, per tutta la passion che metta inte la sagra, inte o volontariato. Zea, tu sai cosa te dico? Dime tutto, Catò. A me vegno un sonno, e poi la mama ha dito che doman bisogna star su alla bonora. La gh'è da finire da dobare, prepararse per le scene della festa. Perché noi fanti a non dovemo perdere la tradizion che si insegna ai nostri pà e ai nostri nonni. Ah, ve voi proprio ben. Bona zea, a s'addormentan. Contenti perché domani noi e i nostri compaesan a pensan solo a far più bello il nostro Vezzan. Mira, mira, lo dormirai pagia e sacon. Sonta, sonta, sonta! Oimè, oimè, chi l'è? San Bastian, sè te? Ma te pare che a gh'abbia la vosa da omo? A son me! La Maria! E cosa te vò? E te dormanza? Ero chi che a lezevo o giornale e tuto inte un momento a me son apilontà. Costo vo mai, l'è da candi m'an sonà l'Ave Maria a set'ora che chi a Vezzan de soto a no se veda pù nissun. La n'è pù come na vota, cando la gh'era Monsignora a tenirne svegi tuta nota con la television a bala. I se ga dormiva davanti, e me, San Bastian e tuti chei de piazza svegi e con do òcci a sta manera. Ma te, putòsto, come mai te sè anche svegia? A parte che me de dormire 'n pen come i cavai an ghe la fago pù. E manco chi soto la gh'è un ambaradan. Oh, a ne sorto da ciappar sonno, me. Ò fin pigià un tremon cando la banda l'à nata cà a sonara. Ma dè, ma te sè così ablinà? Ma tu savi che st'anno la disfida i la fevo davanti a cà tova? Ma costo vo che m'arcordo? Dè, nè, mira che me no son miga come a te che no te fè gnente tuto o giorno. Te pari na bambòcia, mirte lì. Dè, nè, mira che a me m'an fato a la scola ligure, mira il pizzo. Miga come a te, chi t'an trovà in sima a un castagno. Sì, sì. Te stè lì adré a l'otaro, sì, sì, panchie cramurà, te fè gnente tuto o giorno. I te porto fora na vota l'anno. Vabbè. Me l'è dal 1500 che a furia d'andare in socorso de chesto e de chello, a m'arcordo pù da o naso a la bocca. Oh, a socoro chi va a gaton, chi va pri 80, chi gh'à da andar per i soventi, chi gh'à da andar sordato. Chi gh'à da andar per merda, e smorzala chi che l'è un po' da un puro, ma via. Ma smetla, di, ma senta che confusion. A son fin inte 'r balon, me. Oh Signoro, dame la forza, oh Signoro, tegnime la man. Oh Signoro, non si impancando loro, ma cosa te gh'à da mogognara? Oh, me a sta confusion an ghe son abituà. E se l'è così ancò, figuranse doman da sera. Ah, sta pur certa che chi, a o sabado sera, la n'gh'è nissun. Però, come l'è bella la festa de l'uva. Noi a ne n'san persa vuna. Tutti chi s'adverto, chi mangio, chi bevo. E noi sempre impalà chi 'n zimo. Me a m'arcordo er campo com'i era bello, i fevo la polenta, che bona, e poi gh'era un rion de musicanti, i fevo er ballo lento, a m'arcordo l'orchestra, miga come mo, chi attacco la ciavetta e i ne lasso lì come di semi. E me a m'arcordo cando ch'inter Borgo la bastevo doi rami de vigna, doa gagina in pagia e o rion gh'era bello che adobà. Chelo anche mo. Ah. Senta ch'odor de fritto! Me a me mangerei vun, coi occi, vun de chei cosi, chei longhi e zai! Me invece ar mangerei fin a cagà. Er pan fritto come deve esser bon! Ma i diso però che ir fan rabì da o salo, così la te ven la parpita e te bevi un gotto de vin. Un bicero de vin. Oh, te t'arcordi cando san andà a o sposalizio a Cana, canta n'an bevù? I diso che tutto clo vin gh'è sta un miracolo. Er miracolo gh'è sta ch'a san armaste in pe. Oh, bevù a n'an bevù, eh? A m'arcordo d'aver visto un fiasco vioto, ma san armasti senza aiga. E l'aiga? Aiga e ziresa, fradei a la gesa. E l'è vero, vabbè, bei tempi, che abbondanza. Vabbè, Maria, ma insomma, no te m'è dito perché te m'è ciamà. A son chi che a fago er cruciverba e a ne son pu bona d'andare avanti. E a che pagina? E in fondo, mira. Aspetta, mira. Aspetta, aspetta, aspetta che a metto i specietti. Dima, dima. Allora, coma te te movi i pe i t'armano mozzi. Capitro. Oh, i ghe sta. Senta sta chi. Urtimamente la rompa er belin a tutti i santi de Vezzan. Cinca lettera. Nadia. Spetta, spetta, spetta. La passa chela che la ne ven mai in gesa. La ven su per la frabeda de San Siro. Ah, l'è scapuzzà inte na merda. Ben la ghe sta. L'ampara a no vegnir mai a la funzion. Oh, a no l'ho mai vista manco a la messa granda. Maria, va ben, te gh'avrà anche rason, eh, ma costo te confonda. Pensa ar cruciverba che a voi andare in letto. Ah. I vono vinzere a tutti i conti. Borgo. Senta sta chi. Sta pur certo che a la premiazion gh'en sempre i urtimi. Piazza. Sonta, a proposito de la piazza, a vedo passare er capurion. I verà su a la disfida, fanghe na burletta. Bell'omo, la panza e la bessega l'an se pono alogara. Fanghene n'autro. A ghe fa la gambetta. Oh, gh'è grodà, gh'è grodà come un pero. Sonta, t'è sentù? Na biastema, pecadoro! S'a t'acciappo a te dago la benedizion. Ven su che te mangio er muso! A chelo a ghe pensa za so mogera, tu digo per certo. Va ben, va ben, dai, sto cruciverba, finiamo. Gh'en strachi sfinì, ma zu i n'gh'artorno. San Michela. Ma tu sè che l'autra sera San Bastian i m'ha dito che San Michela i gh'ha confidà che a forza de fare su e zu, su e zu, a o sera i ne veda l'ora d'anfirare i pe inte un bazilo? Ma dima te. Certo che gh'en proprio sfacciadi chei fanti, eh. Vecio com'i è, i l'han fatto arrancare fin su 'n castello. Allora, senta sta chi. Clo pogo. Fermata, fermata che la rentra vuna a confessarsa. A st'ora? Tutta sta devozion? Zitta, zitta, ch'a n'sento gnenta. E zitti un po' nico voi. Allora, la disa che so marido gh'è bravo come ar pan. Allora gh'è un omo da ben. Ma gh'è pu erto ch'er batagio der campanon. Ma e allora lê la se fa consolare. Ma fatta con là ch'a n'ghe vedo. Ma no te l'è cognossù? No. Ma l'è la siora Carenta, chela che la dà via per gnenta. Ecco, ecco, inte quattro e quattr'otto i ghe dà la soluzion. Smorza er fogo che la te bogia a pugnata. Sonta, ma te para da grosare in gesa? Santa che vola che vuoi. Finiam piuttosto er cruciverba, va. Dima, Maria, dima. Sei casella. Clo pogo ch'i fan, i r fan solo per Vezzan. Carobi. I ghe sta. A n'avevo do dubio. Ma cos'è sto fracasso? Per fare i pedi, i foghi a Speza. Mira, mira, gh'è un fanto chi me pigia a ballonà la ca. O Birillo, Bergonzino, smettla un po', eh. Un po' via. Into da mancamento, è come dire semo a un sordo. Maria, sai cosa te digo? Che me a me son stufà de tutti sti fanti che a o sera i me veno davanti a ca e fer der fracasso. E allora me a men vago zu 'n Cafaggio. Brava, sì. Come te fa? Oh, son tutti chi? Chi te porta? A men vago da me. Sai dove vago? No. Me a men vago da la Maria de Carmine. La m'ha dito che chei che ve stan da vesin gi'arposo tutti in pace. La nostra disfida dei rioni finisce qua. Inviterei il rione Borgo, vincitore del palio dello scorso anno, a riconsegnare u strazzo alla presidente della Pro Loco. Ecco la capuriona Giulia che riconsegna lo strazzo alla Pro Loco. Grazie. Buonasera a tutti. Vi diamo appuntamento a domani sera per l'apertura dei rioni e i banchi gastronomici e domenica mattina per le scene viventi alle ore 10.